Megantoni en vivo. Desde estos momentos, infórmate en 5 minutos de las noticias más resaltantes del día. Oga, maika aka nonaigake otimaganira Camiseaku oka maika kutagiteri nonkamantaigakempira niagantsi koneatakogetanankitsirira aka en Megantoni en vivo. Megantoni aikiro oatake anta otimakera Expoferia Mancomunidad Municipal Amazónica otimakera anta Quillabambaku maika ogutagiterite provincia. Megantonikunirira iriaigake iragaiganake irorosanorira diseño irashiegi, yantaigirira ontiri itosovageigira anta ontimakera feria Quillabambaku ashi ogutagiterite provincia de La Convención. Oka oatanakera kutagiteri ontsonkatakenkani irogaiganakenerira antena ashi internet anta maganiro ikiantaigarira ananekiegi timaigankitsirira Megantoniku. Omponianakempa Kitepampaniku onkaravagete Mishahuaku, ario ontsonkatakempa oganakenkanira antena ashi internet anta ikiantaigarira ananekiegi onakera zona norte distrito Megantoniku. Oka oatanakera kutagiteri ontimake clausura anta Miariaku. Megantoniku ipimantakero ashi inkiantaigakemparira ananekiegi ikyaenkarira kiaiganankitsinerira inicial anta otimaganira Nueva Luzku. Okyaenkarira ikiantaigarira ananekiegi inicial otsonkatunkani ovetsikunkanira aka Megantoniku onti irashiegi ananekiegi timaigatsirira Nueva Luzku. Okyaenkarira agatunkanira ashi inkiantaigakemparira ananekiegi primariaku otimaganira Puerto Huallana ineakoigakaro maganiro ananekiegi ikaravageigi 180. Patiro ikiantaigarira ananekiegi otimagetake piteti inkiantaigakemparira okantatigagetaka ovetsikunkanira otimagetake tovaini ashi irogotagantaigakemparira gotagantatsirira ontiri aikiro onake omaragiteini irashiegi 180 ananekiegi timaigatsirira Puerto Huallanaku. Ariotari okañotaka maika opimantunkanira. Ogari inkiantaigakemparira inicial timaigatsirira Kiriguetiku mataka ovetsikanunkani onanake 25%. Okaratakovagetanake tovaiti kutagiteri otsititanakara ovetsikunkanira inicial anta Kiriguetiku, maika oneinkani yagaveakoiganakero yantaiganakerora onanake 25%. Anexo Iromani irirori aikiro ineakoigakaro omarane avotsi ashi inkenantaigakemparira okaravagetake 1.5 kilómetros ontiri aikiro ashi inkenantaigakemparira imonteantapiniigemparira. Ogari anexo choenitakotakarorira Kiriguetiku Iromane ineakoigakaro 1500 metros omarane avotsi carretera kameti yovetsikaiganakenerira tavageigirorira vías urbanas ontiri aikiro aiño piteti ashi ishimampiatantaigemparira iragaveaigakeniroro inkenantaigakemparora ineantavageigera. Maika oka tsonkatapaaka nonkamantaigakempira oka kamantantagantsi koneatakotanankitsirira aka Megantoniku.